Assalamu alaikum. Saakitanee yewtere nden, saakitanee yewtere nden. Mi hiwro ɗo Bari Bobo l'Islam, mi hiwro ɗo Monsieur Diallo Koundara depuis la Côte d'Ivoire, mi hiwro ɗo Sellu Diallo Gambie, e Tanti Bilgis Gambie, e Bari Bobo l'Islam Sénégal. Mi hiwro ɗo kadi ma grande sœur Adama Diallo, si mi faayaali depuis la France, kaa ko honto, en tout cas, c'est ma grande. Donc, bonsoir. Saakitanee yewtere nden, saakitanee yewtere nden. Ɗee balɗe ɗoo, on yi'ay ko waɗata kon si Allaahu lan no jaɓi. Kala ƴawɓe ko live, mi hiwrike ɗoo, ƴawɓe ɓen ɗoo fof kadi, parce que mi yi'i ɗoo, il y a combien de personnes, donc mi hiwrike onon ɗoo. Donc, haray miɗo weltani on moƴƴa, malgré wonde haray on yaafoto, parce que ɗon anndi naa fof kadi weewete, si mi holli on messageji wonɗi ɗin arde ɗoo, on ŋalɗay. Kono ɓay haray hiɗon anndi mi torike on, hay si on seytinaali, hay si on seytinaali, mi réponday on fof, si Allaahu lan no jaɓi, yaafoɗee tun, wata on décourage, le combat continue. Paykun Gaawal Ben, Bari Bobo l'Islam, merci, mi anndaa no mi yettete ɗoo koy, mi anndaa no mi yettete ɗoo. Je suis vraiment content de toi, vraiment. Je suis vraiment content de t'avoir rencontré, parce que tu es un homme très, très, très courageux depuis la Côte d'Ivoire. Pardon, depuis Togo, merci beaucoup. Haray non, Bari Bobo l'Islam, miɗo tori ma ɗi partiji, partiji ɗo aroyay ɗo, ɗi wawata découpande en, waɗa ka live, ka page ma, si Allah jaɓi. Ɓay ɗa anndi golleeji meɗen ɗin hannde kadi, si e ko en, kono. Si ɗum non feƴƴi, mi anndintina on ɗo, ko duwa ɗon wattande hiila, au fait. Ko duwa ɗon wattande hiila. Donnez-moi les cœurs, s'il vous plaît, et partagez le live, s'il te plaît, mes très chers frères. S'il te plaît, partagez-moi le live, s'il te plaît. Bari Bobo l'Islam, merci beaucoup, je te vois. Merci beaucoup pour les cœurs. Saakitanee yewtere nden. Si tawi ɗo ɗa hawji, hay yehe. Kono si on hawjaa, wonee patient ɗon. Mi jonna on ɗo détailji. Mi jonna on ɗo détailji. Na ɓe famini wo ɓe maîtrise terrain on. Jenɗo ɗe. Ɓe wi, ko ɗum ɓe wi. Wo ɓe maîtrise terrain on. Ok, c'est pas grave. En yi'ay jon si tawi ɓe maîtrise terrain on. On faami? En yi'ay jon annden si tawi ɓe maîtrise terrain on. Maa si ɓe maîtrisaali terrain ko ɗin ɗiɗi. Donc, yaafoɗee de, mi geri ɗo partagegol kono jaɓaali, c'est pas grave. Ah, je suis à la deuxième page, kono mi anndaa fii honno jaɓaali, on yaafoto de. Ko Bala Kaba Dollar. Bonsoir, ça va, tu vas bien? Merci beaucoup pour le Bari Bobo l'Islam. Ko Bala Kaba Dollar. T'es le meilleur. Vous aussi, merci champion. Ça me va droit, ok, vraiment. Merci champion, on est ensemble. Mi yiɗi ɗo, mi innay ɗo kadi, mi profita ɗo à l'occasion, mi inna ɗo ɓe famille ɓe Traoré ɓen, ko oya heɓuɓe ɓen ɗo, o sokola ɗo hannde, ko tawata Singleton artiste, jon on yi'i ari ɗo, tappi ɗo Monsieur El Hadj Traoré. Donc, hara yo Allah yurmo ɓe yaafo, parce que mi nani mawɓe ɓen feƴƴini. Donc, hara yo Allah yurmo ɓe yaafo. Vraiment, hay audio ɓen non no ɗo, mi anndaa si mi jentinta on mo ɗo. Je me suis rendu immédiatement au lieu et ils m'ont conduit vers le directeur préfectoral de l'hôpital. C'est ainsi qu'il m'a dit mes condoléances. J'étais secoué, je ne sais pas quoi dire, quoi faire. Maintenant, ils m'ont conduit au niveau de la direction de dépotoir de cadavres. Ils m'ont donné la carte d'identité de mon frère. Maintenant, d'après l'explication de monsieur le directeur préfectoral de l'hôpital, il me dit que c'est la force spéciale qui est venue déposer le corps à l'air. Donc, il ne sait pas comment c'est passé. Ils m'ont donné le numéro d'un adjudant-chef Traoré qui était accompagné par d'autres éléments. Mais c'est lui qui avait donné son contact. Et on lui a appelé sur place, il nous a dit qu'il est en cortège avec des personnes, après qu'il va nous revenir. Et durant toute la nuit, ils ne nous ont pas revenus. Le matin, on lui a appelé à 7h30. Il nous a dit qu'il n'a pas, c'est pas lui-même qui a fait l'accident, mais c'est Singleton lui-même qui a fait l'accident. Et depuis qu'il a fait l'accident, il n'est même pas sorti dans sa voiture voir ce qui se passe. Et il a laissé le corps au niveau de ses agents et ils sont venus déposer le corps à l'hôpital. Depuis lors, Singleton n'a ni appelé la famille, ni se présenté au lieu de décès. Quoi faire ? C'est ainsi que nous nous sommes dirigés vers la justice préfectorale de Coyah pour voir monsieur le procureur et ils nous ont donné des informations. Il nous a dit de venir d'abord prendre le certificat de décès au niveau de l'hôpital et en même temps il a appelé le commissariat central chargé de constat, c'est-à-dire le commissariat central de la police routière, et il nous a mis à la disposition. Madame est venue, on a fait des enquêtes. Madame a reçu le numéro de Singleton. Il a appelé Singleton. Singleton lui a dit qu'il n'a pas le temps, que sa famille va venir. C'est ainsi que la famille a reporté, on a engagé une procédure judiciaire contre Singleton. Puisque personne n'est au-dessus de la loi, nous sommes tous égaux devant la loi. Franchement, nous voudrons que la justice soit faite sur le décès de notre frère. Il est le citoyen guinéen. Il mérite avoir son droit. Et franchement, nous sommes très désolés pour voir les actes pareils dans un pays de démocratie comme la Guinée. Franchement, ça nous a choqués. Mais puisque personne n'est au-dessus de la loi, on est auprès et on veille à la lettre pour voir ce qui va passer dans la procédure judiciaire concernant le décès, l'accident de Singleton à notre frère. Merci beaucoup. Ok, mi ƴetta ɗo non pause on taw moƴƴa, mi fewtina taw e nde yewtere ɗo o waɗude ɗo, mi tolike on non anndutuɗo mo o anndutuɗo mo yo saakitu yewtere nde haa nde hewte mo ɗo taw, parce que o yii oya ɓay ɓe noddi Singleton, c'est-à-dire kamɓe ko fi ɗanɗi kon ko piiji ɗiɗi addi lan ɗo, ko fii yewtugol ɗe conteneur je mbuɗi ɗi ɓe woni haalde fii mum ɗo Conakry, ko fii ɗen non addi lan ɗo fii yewtugol fii muɗum. Monsieur Diallo Koundara, merci beaucoup. Goɗɗo ko waɗi ɗo commentaire, o supprimi, mais mi haray ko ɓay mi wolaali ni maɓɓe no, yo yaafo moƴƴa. E Mamadou Sanoussi Bari, merci beaucoup pour lesquels faame ɗo non mi ƴetta ɗo pause on taw, parce que oɗo o wi'i wo kanko wo Singleton normalement hiɓe duwa e noddude, parce que ɓay Singleton noddaali, kamɓe ɓe nodduno Singleton fii wumpitagol. Singleton natti jaabi inni wo kanko na famille makko ko yo fetto, wona famille makko e waɗi, pardon, wona kanko waɗi, mais famille makko on aray. Est-ce que on faami? Jentoroɗe lan non hakkil faamon ko mi faalan ko yewtiri. Wo oɗo no mériti réclamegol droit makko on, ɓay non oɗo on laatike fure, o maayi, wo sago maɓɓe la Guinée dans un pays, ɓe faala e la Guinée wonu pays démocrate. Jentoroɗe lan non hakkil faamon. On yi ɓeɗo ɓe yiɗi sariya rewu e hoore goɗɗo, mais e sariya yo rewu hoore goɗɗo si ɓe bonna, mais sariya si rewi e hoore maɓɓe ɓe weltotaako. Naa fii de ɓe heɓi o sokola ɗo, kono mi ƴetta ɗo pause on fii yo ɓe faamu moƴƴa, ɓe jento moƴƴa. Si innama e immo daroɗen dartoɗen, ɓe immotaako jamais. Ɓe immotaako, hiɓe jooɗii tun, hiɓe naata ɓe na vive général Mamadi Doumbouya. Ko ɗo waɗi si ƴawi ɗum ɗo tappi Singleton duwanooka waɗde ɗum ɗo, kanka ɗum violi loi. Donc ɗum ɗo holli tun taw ɓay ko payle Mamadi Doumbouya ɓe o jamais ɓe waɗata. Jama si masiibo waɗi Mamadi Doumbouya, naa ɗum no maapini mo. Si masiibo waɗi, naa ɗum no maapini mo. Kono si welo welo si tawi ko yaltugol waɗa propagande yalta dans les rues et sur les places publiques, himo weltori ɗum non. Kono yaltugol si masiibo waɗi o yi sorto ko nder palais haa maana o sortata ko nder ton. Ko ɗum waɗi ayan o Guinéenjo jooɗiiɗo ɗo wonɗo sutende Mamadi ɗum hiɗa suude hoore mbeltinɗa bigoy. Hiɗa suude hoore mbeltinɗa parce que no gerdirɗa o no gerdirɗa sa légitime mo ɗo. Ɗo ɗum ɓe warde jama o. Mi yiɗo ko ɓe waɗi o constitution maɓɓe ɓenni o si tawi a nawni a yehi hôpital si tawi lekkele ɗen ko 100 000 yeyte gouvernement ƴettante 75%. Ɓe ƴetta ɗo kadi pause pour une petite pause. Faami moƴƴa. Ɓe yaltuno ɓe wowli ɗum kamɓe ɓe yawnooɓe ɓe fof ka région Moyenne Guinée. Ɓe yawno ɓe wowli ɗin non fof ɓe ari Kankan ɓe wowli kadi région Kankan fof ɓe yehi Faranah kadi région Faranah e Zérékoré ɓe wowli ɗum non fof si ɓe arti Conakry. Faami ɗo hunde wotere mi jentoroɗe lan no hakkille. Faami moƴƴa. CNRD ɗiɗo fof muɗum so jaɓi ɓe fenani on 5 septembre ɗum non wawi feƴƴude parce que hari ɗum non en andano en fof meɗen yaltuno kelluɗen ɗo. Hande hande sen yaltiti en kellitani ɓe ɗo deuxième fois ko ɓe huwi en kon entre 2021 addi ha fen ɗo ɓe huwa en baaba ɗum non. Sina ɗum en tant qu'officier que personne ni lui mi juinana en ɗo audio makko ko wuɗɗo kono billazi nafsi biyadi sen geri en légitimi o dugulan ɗi dawaɗi ɗi dakkaliji ko intérêt maɓɓe personnel ɓe jokki. So jama wattane ila moƴƴa nan mi yiɗa argol ɗo mi tiwa mi yenna mi yiɗa ɗum non fo fiyonnu parce que y a des gens, y a des imams qui me regardent. Y a des officiers qui me regardent, s'il te plaît mi ala ardiro ɗo mi tuppira mi huɗa ɗo kono mi wattane ila moƴƴa. Annde ko woni suude ɗo fof, ɗi propagandeji ɗi woni waɗde ɗo fof, annde leydi meɗen ndi nde hoore mum. Donc, immoɗen wattani hila moƴƴa moƴƴa. Son yi Singleton ari tappi mo ko baaɓe jooma ɓe nguureji, sifa ɓe mo ko baaɓe ɗo, parce que na paykun ni. O yimmi ko huɓɓini oto makko ya, parce que on to tippi, mo tippi e laamu ngu ni. Hannde sa heɓi problème la Guinée, si a ala ɗimmo, sa ala sabu ko laamu, est-ce que a yalta e on problème? A yaltata e on problème. Ɓe nanngete, ɓe tortira ma, wastayna Guinée. Ɓe nanngete, ɓe huwa ma piiji, wastayna Guinée la jeeɗa. Ɓe nanngete, ɓe tortira ma, wastayna Guinée jeeɗa. Alors que non, faami moƴƴa, mitta ɗo poosum kun. Leydi nin koye fof meɗen kafidi. Si tawi ɓay tun ɓe yeeti on, ɓen ni 5 septembre, ɓe waɗay qu'ils feront tout pour faire le justice soit la boussole de notre pays. Mais ils n'ont pas fait ça, injustice wonno yaade ka leydi meɗen. Wattane le jama, na sama kala on abbude ɗigo, leydi dimbata sina masibo waɗi mayri. Leydi yeƴotaako, leydi accident ji e piiji waɗata e nder leydi sina boneji ɗin ɗuuɗi hoore mayri. Boneji ɗin ko honto fuɗɗode ka ka palais. Ko ton boneji ɗin wiɗe. Onon non sikkude Foniké Menguè ko hitta kon hoore ɓe nguli maɓɓe ɗon, sikkude ɗum wayiray ni tun, ɗum deƴƴiray ni tun. Halla halkindire Mamadi Doumbouya no halkiri non Firawna. Donc, wattane hila moƴƴa moƴƴa. Ɗon andi Firawna, Firawna tellement o laami ko hooli duuɓi makko 400 ko laami o. Ɓay o hoolike hoore makko, o ari o fewti e jama Misra on fof. O inni: "Ana rabbukumul aala, alaysa li mulku Misra, wa hazihil anharu tajri min tahti, afala tubsirun?" Jama Misra on honno jaabino mo? Mi accitani on, on question non ka les commentaires ɗi. Are windano lan ɗo si mi landi Diallo Koundara, mi aroya, mi daroya on ɗo. Merci beaucoup, Jazz, pour les cœurs. On non si feƴƴi, faame hunde wotere, jama. Ɓe haali ɗo fii conteneur je mbuuɗi. Avant que mi hewtude nden toɓɓere ɗon, yo Singleton waɗu tout possible o yaha o yiida e famille ɓe on, o toro ɓe yaafuye. Si ɓe yaafaaki mo, ɓe lanndo mo yiɗi ko ɓiyeɗo. Parce que sa wari goɗɗo, si tawi a yaafaaki, si tawi famille makko yaafaaki, sariya Islam no newni an kadi yo ɓe ware. Alors que non na goɗɗo tappi mo de, ko Singleton tappi mo. Alors que ɓawo tappi mo kadi o jippaaki ko nder oto makko o ndaroyma non. Est-ce que on comportement non ko ɗon? Ara mi tawa ma yiɗa e hoore laawol, yiɗa yaade, mi arta e oto la, mi ara mi tappa ma, a jooma ɓenguureeji, hiɗa mari ɓiɓɓe, hiɗa mari neeniraaɓe, hiɗa mari ɓenguule. Mi ara mi warira ma ni, hay ippagol ko hoore oto an yaha ndaaroya ma, kono pneu oto an fetti, kono miɗa waawi daasirde ngal non mi yaha, kono mi wakkilaaki jippaade mi ara mi tawa ma. Jama, accee wowlindiren goonga. Min arataa ɗoo tun min yewta ɗoo tun fii jalnugol on. Min arataa ɗoo tun min wowla non fii waccugol goɗɗo. Kono faamen moƴƴa, Mamadi si ko moƴƴunooɓe no hannde jooni kono min tawdataano Mamadi. Mais sa yii meɗen darii kut ka kut ñannde bee ñannde meɗen accitude tanngi amen ko min on ƴettude ɗoo 2 heures de temps, maa 30 minutes, maa 1 heure de temps, mi ara min cooɗo ɗoo, mi waɗa on live. Min humpitan kumpite bu o fii on no, fii on faama moƴƴa annden huunde hiɗen hoore satteende. Ko nii Alpha Condé ɓittindiranno en, ko nii Alpha Condé waɗiri en ɗum ɗoo fof mo hiɗen anndi. Donc, si min accitii ɗin tanngi amen on fof, min ari min jooɗike min expliquande on, wattane hila moƴƴa moƴƴa nde. Wattane, menen kadi meɗen waawno ƴettude ɗi tanngi amen ɗoo, min udita defte ɗen, min jannga ma ɗum, min wonta, min wona ko suudu, min defa, min ñaama ma ɗum, min waalo, min ɗaano. Kono si min accitii ɗum ɗoo fof, min ari min tawi on ɗoo, min waɗande on live, meɗen jooɗaade, min yewta on. Faamen moƴƴa, faamen moƴƴa, leydi ndin ko en fof meɗen jeyi leydi ndin, gooto ɓuraa goɗɗo la Guinée. Gooto ɓuraa goɗɗo la Guinée. Donc, pour votre information, ɓe yalti ɗoo, ɓe inni ɗoo, ko ɓe addi conteneur je mbuuɗi, ɓe yalton ɗum e saji la Guinée leydi ndin, ɓe mari mbuuɗi, c'est-à-dire ko gouvernement no mari mbuuɗi. Alors que non, wonnooɓe ɓen ka Sig Madina, o yii lettre mo ɓe naɓannoo mo ɗoo, ɓen no immino yehi négocier e CNRD, ɓe jonni ɓe mbuuɗi, haa hannde ɓe immaaki ɗoo. O yii cuuɗi koosanooɗi ɗin fof, yeru négociaɓe ɓen fof mari cuuɗi maɓɓe liɓaaka. Fii honno? Parce que ɓe ko fii tun vision fii no suudu Alhaji Sellu ndu liɓira. Yo ndu liɓire. Ɓay non o yii suudu Alhaji Sellu ndu liɓa. Est-ce que on yii cuuɗi koosanooɗi Kankan, cuuɗi koosanooɗi Dalaba, cuuɗi koosanooɗi Mamun e Labe o? Est-ce que on yii ɗi no liɓa? Naa ɗi fof majji liɓa. Ko si tawi ɓe yeetike ɓe, ɓe yeeyee ɗum ɗoo jonnon mi. Si ɓe jaɓaali ɓe ara ɓe nanno ko dommen de lettre, ɓe koosa ɗon, ɓe feƴƴa. Si ɓe aroyi ɓe liɓira ɗum non gacce. Parce que haray ɓe yeeti kama ya waɗu ɗum ɗo a jaɓaali. La Guinée, sele fii démocratie fewta ka leydi meɗen. Ko honno to a duwaɗen ndaade ko en waɗu ini jondiren juuɗe men nen, halden en fof meɗen fotten wonen huunde wotere. Mais sele taw innugo la Guinée ko démocrate. La Guinée na démocrate. Enen ɓee ɗo jooɗiiɓe ɗo fof, menen wonɓe exil, hanno jooni en fof meɗen no woodi non ko hinnoden la Guinée. Mo kala e meɗen no marno ko golla, technologie no duwa waɗede e leydi, mo kala sukaaɓe ɓen fof wonɓe ɓe immaade. En tant que a heɓaali 18 ans, a mara capacité waɗugol goɗɗum ka leydi. Mais jooni ko sukaaɓe, hay marɓe 5 ans, 10 ans, 12 ans, o yiyete no wattine piiji ɗo, no ɓorni ko anndaa fii mum. Sinaa ɗum ɓiɓɓe la Guinée. Est-ce que enen hiɗen waawi jooɗaade ɓee ɗo ɓe manipulé 5 septembre ɓe ara kadi ɓe watta ɗum ɗo kadi ɗum ɗo? Ko ɗum ɓe faala noon waɗande on. Ɓe resi saaligoy. On nani ko Gaawal wi'unoo kon, ɓe inni wo si tawi ɗun ɗoo fotaaka, faamondiraaka, haray toujours ko refondation continue. Mais haray ɓe continue kadi arrogol waɗitoygol goɗɗun. Donc, ten habbo e ɗumana électoral ara. Mais ɓe décidi ɗoo ko Matum Mamadi kanko feƴƴata. Parce que go'o, Gaawal kanko, o inni kanko mouvement de désinformateur, na réformateur, les désinformateurs. Hari ko Sérac ɓe waɗuno, ɓe itti on Sérac maɓɓe ɗen, ɓe watti mouvement des réformateurs. Alors que non kamɓe anndi ko woni réforme, si ko ɗumannaaji maɓɓe ɗen ɓe o réforme mas ko, mais faami huunde wootere ɗo e balɗe ɗo, on yi'e ko waɗata kon. Mi wowno ɗo min officier ɓe tato arrêté nanngeede ɗe balɗe gentoɗe non kadi moƴƴa. Nde mi wowno min ɓe yetti ɗo mbuuɗi ɓe yehi Dingiraaɓe, on hoolano, on yi'i ɗo mbuuɗi ɓe naɓi ɗin Dingiraaɓe. Mawɓe Dingiraaɓe yaltini ɓe, ɓe tori Mamadi Doumbouya. Ngol laawol ngol ɓe wonno haalde fii mun, ɓe inni o ɓe golda o. C'est pas grave. On addano yalan capture ji mooɗon nin ka commentaire ji. Mi yi'oyay. Parce que miɗo suti. Miɗo suti fop. Miɗo suti. Sinaa ɗun, en fop meɗen ko hiɗen anndi gongon feƴƴude ka leydi meɗen ko janfa e tooñe. Mais ko fii honno ara en jooɗoto accere ɗun non ni? Marsata, ça c'est impossible. Min, j'assume mes propos. Ko mi wolanta on kon ɗoo fof muɗum, faami moƴƴa, annde. Gila ɗoo, CNRD ko lahuɓe nii. Ɗii buuɗi ɓe woni haalde fii muɗum, ko penaale lahuɓe fii muɗum. Parce que goo, ɓe immino ɓe yewno forum Dubai, tawi ɓe tanginino to 200 millions de dollars. O meeɗa waɗo. Ɓen non tanginino ɓe. Mais ɓay ɗum ɓe anndi si ɓe ƴettii ɗii buuɗi, ɓe jonni CNRD, alors que ɓe suti CNRD, na légal, na ɓe légitime. Si ɓe jonnoyi ɗi CNRD, ɓe anndaa kadi ko projet jon ɗum ɓe waɗoyta ɗi, ɓay ɓe lanndike projet jon ɗum ɓe waɗiroyta ɗi, fii ndaarugol si mbuuɗi ɗi waaway hettoyaade. Ɓe anndii ɗo ɓe tangini kadi ɗi hettoytaako, ɓe salii bet, hay 1 franc ɓe jonnaaka, ɓe arta. Ɓe immike ɗo ɓe yehi États-Unis, ɓe waɗoyi ko ɓe waɗi ɗon fof, fii hendagol mbuuɗi, ɓe hendaaki. Ɓe yehi forum on Chine to, ɓe yehi ton, ɓe sikkude ɗon waawi Chinois on jonnay ɓe mbuuɗi, parce que ton ɓe lanndino ton, mi anndaa ko 500 millions de dollars, ɗin ɓe jaɓaali fof, parce que ɓe anndi ɗin non si ɓe jonni ɓe alaa ko ɓe hettirta. Awa, yimɓe ɓe kala CNRD no mari ni, ni ɓuri. Konto ɓe woni rewde ni, kaka bauxite ji ɓe woni rewde ni. Ni, ni ko toon. Ndaare moƴƴa, mi ƴetta ɗo kadi petite pause. Mi wollan ɗo exemple ji tati seeɗuɗi. E adduɗa ko Télimélé kon. Préfet Télimélé on. Kanko ɓe sakkiti mo jonde ɗo. Ɓay o immino o ari hawide e Cellou Ba ɗo hiide Mamadi Doumbouya ɗo. Ko ɓe jonnuno mo ɗon ko 32 milliards de dollars, franc guinéen ɓe jonnuno mo. On 32 milliards de francs guinéens ɗon, ɗin non ko hono fii on yo ƴettu ɗin buuɗi, o yaadara e majji kamɓe ko maɓɓe Télimélé on, parce que préfecture Télimélé on no njanndi, o yaha o sendina fii pour faire plaire les gens, fii yo ɓe aru ɓe fotana kanko Mamadi Doumbouya. Ɗum non, faame moƴƴa nden toɓɓere ɗon, anndi ton kadi ko ɓe miije kon. Donc, si tawii ɓe yehi ɓe ƴetti ɗum buuɗi ɗum, ɗin 32 milliards de dollars, francs guinéens ɗon, ɓe ƴettay ɗin ɓe sendita ɗe Télimélé, préfecture ɗon, Télimélé on ɗon, e sous-préfecture ɗin, Misra, yaara ɗo e ɗum fof, fii honno? Fii yo ɓe wotan Mamadi Doumbouya. Jooni non ɓe senndi ɗi mbuuɗi ɗon. Jooni no woodi société ji, parce que galère nanngii ɓe, no woodi société ji tati, ka nayi haa jowi no Télimélé. Ko nder préfecture Télimélé. Société ji gono mi sitana e ɗo ine mum. No woodi société ton IMS. No woodi société ton, société Kebo société. No woodi société ton, SMB. No woodi société kadi hombo. Ɗin société ji hakkunde mooɗon e Allah. Miɗo winndi ko inndeeji maɓɓe ɗon, parce que ko annduɗo kadi yeytike lan ton. Gooto kala hooreeɓe ɓen ton kadi e wonɓe ɓen golle ɗon ko 10 millions tuwaaɓe ɓe. Jooni ɓe facture, ɓe itti gooto kala ko 4 millions ma 500 mille jonnere, ma 800 mille gooto kala wona jonnere. Parce que en yii ɗo ɓe Sigiri ɓen kamɓe ko ɓe yaltuno kon, ɓe inni kamɓe ɓe gollineede tun, donc ɓe alaa ko ɓe ɓuri ma. Donc gila ɗo ɓe réclame mbuuɗi maɓɓe ɗen. En yii ko feƴƴi kon hedde Beyla on to, kamɓe kadi ko ɓe yalti kon, ɓe inni kamɓe kadi ɓe gollinade, ɓe alaa yoɓede. Donc, ɓe réclame, militaire ɓen ari affronté ɓe hoore manifestation maɓɓe, ɓe ukkondiri on ɗe balle. On yii vidéo on kala e page vidéo am ɗo. Donc, wattani la moƴƴa. Wattani, CNRD ɓe annda, ɓe ɓittike haa hewtino ko, ɓe ɓittike fes fes, ɓe alaa hay e fus ko ɓe rewa. Ɓe alaa hay ɓe nokko ɓe rewa, sina e leydi meɗen ni. Donc, coopération ji international fof no bloqué hannde. Fop muɗum, kala ko inte coopération, lanɗo ɗe ministre de la coopération internationale, si tawi ɓe hendaade réservation mbuuɗi, kala ko ɓe yaari no ngaɗi tawi ɓe alaa heɓude mbuuɗi. Ɗum ko goo. Ɗimmun ɗum jooni kaka bossiti leydi men, jooni ko Sigi, on yii pelle ɗen Sigiri to fof ɓe naati, ɓe yuuli, ɓe waɗi piiji ɗin fof. So yinde ñande leydi meɗen ndin, e ndi hedde lamba njon dimbike, nasama kala goy, bakkatuuji ko ɗuuɗi ko hoore leydi meɗen nasama kala. Donc, wattani la moƴƴa. Ɓe juude ɗo hoore ɓe nde lawi. Enen non jogiti direction la Guinée ngoy, ko enen sukaaɓe ɓen jogiti direction la Guinée, parce que si en yaltanii ɓe, en darike, billahi ɓe resistako ko ɓe woni e muɗum. Mais si en fanki, en jokki haaju meɗen, huunde waawata hadde ɗum non. E huunde waawata hadde ɓe belama. Huunde, donc, immoɗen en fof meɗen daroɗen, dartoɗen. Si en daraki dartiɗe o sa'i ɗo, en waawata yaltinde programme ɗi meɗen ni no faaliraɗen non. Donc, mi précisa ɗo, moƴƴa faamo. E nde yewtere ɗo, reekutoɗon nde moƴƴa. Parce que woɓɓe no sikkude ko mbuuɗi men ngari ɗaɓɓugol réseaux sociaux, ko ɗum woɓɓe si waɗi ko hakkileeji maɓɓe. Ɓe anndaa non ko feññinango jentoɗe ɗo. Si on jooɗike ɗo haa trop tard, joue son rôle. Si vous êtes assis dans notre pays jusqu'à le trop tard, fait jouer son rôle, nous allons regretter, nous tous. Et prenions collectivement nos responsabilités pour mettre un terme définitif à cette transition militaire qui n'aura apporté que malheur et désolation. Le pouvoir du CNRD, le pouvoir, le comité retard des démocrates de notre pays, le CNRD, nous a ramenés à des temps que nous croyons à jamais révolus. Ils n'ont pas d'argent actuellement, ils n'ont rien seulement pour faire passer leur activité dans nos bauxites. Donc, c'est le mépris de la vie humaine, le CNRD. Mamadi Doumbouya, président de la transition, je jure devant le peuple de Guinée de préserver en toute loyauté la souveraineté nationale, de respecter et de faire respecter les dispositions de la charte de la transition, la dignité humaine, les lois et règlements de la République, de remplir mes fonctions dans l'intérêt supérieur de la nation, de consolider les acquis démocratiques, de garantir l'indépendance de la patrie et l'intégrité du territoire national. Je m'engage solennellement et sur mon honneur à collaborer avec les organes de la transition pour la réalisation et la préservation de la cohésion nationale. En cas de parjure, que je subisse les rigueurs de la loi. Je le jure, que ni moi, ni aucun membre du Comité national du Rassemblement pour le développement et des organes de la transition ne sera candidat aux élections à venir. Nous devrons œuvrer ensemble pour poser les bases d'une société réconciliée et engagée pour son développement socio-économique. Donc, on nani ɗum ɗo, déjà, c'est respecter et de faire respecter. Donc, oɗon anndi Mamadi Doumbouya ko non tampini mo? Oɗon anndi ko non tampini mo? Ko sukaaɓe wonɓe ɓen takko makko, won mo tampinde. Ɓen sukaaɓe won mo ɓe tampinde ɗon, billazi nafsi biyadi, si on jooɗike ɗo haa ɓe hokki Mamadi Doumbouya e problème. Mais ɓeyde ɗo woɓɓe no yalta ɗo, jooni hannde kadi ko fiyo partiji politique waɗi disu kamɓe, ko ɗum non maapini ɓe, ko ɗum non weltinta ɓe ɓernde fiyo ɓe aru ɓe wola. On faamaali? On faamaali fus. Il n'est pas tard d'abord. Il n'est pas trop tard. Donc, nden toɓɓere ɗon, mbeɗe faala e jamaa on fof faamude. Si ɓe yaltii ɗo ɓe ni ɓe mari mbuuɗi, yo ɓe yaltin ɗi. Mi sikki on yiɗo ko ɓe on haalde fii sansugol monnaie franc Guinée. Donc, ɗum non, mi arta e ɗum on live après, mais wattani le moƴƴa. Sukaaɓe la Guinée ɓen, ko arɗo ko kamɓe, ɓe alaa conviction. Jentoɗe ɗo, monsieur Bawri. Nugol e ala référendum on pour joɗɗingol sariyaaji kesi fii leydi ndin e vootangol depiteeɓe ɓen ɓe waɗay. Kono yo jamaa on anndu fii honɗum ɗum ɗon moƴƴanaa leydi ndin. Constitution ko ɓe faalaa kon, haray ɗum ɗon udditi dambugal. Ko piiji bonɗi ko waɗanoo ɓaawo ɗoo kon fow, surtout wujjugol ngalu leydi ndin, ɗum ɗon fow haray wayi wasi ɓen ɗon haray ko barkinɓe, ko tampinaaɓe ɓen, yangaaɓe ɓen e mum, haray ko ɓen ɗoo woni huɗaaɓe ɓen. Ɗimmun ɗum kadi, gila indépendance on fuɗɗii, jamaaji ɗin no wakkilaade fii sowno woo sowno, yo laamiiɓe ɓen yo ɓe lontondir, parce que si lontondiraaka, haray adday blocage ji, haray wayi wasi ko woɓɓe tun haani fewjugol e hoore fow. E ko ɗum ɗon woni sabu o lutte démocratique o waɗɗen. Hiɗon anndi goo lutti e mum, goo lutti e mum, e waawataa anndude ko njelu lutti e mum. Kono yangi kin fow si bonnaama kadi innaama e yiltitoto ɓaawo, hara laamotooɗo janngo e o constitution ko ɓe faalaa joɗɗinde, haray no waawi luttude, hara ko Alla tun ittata mo, haray ɗum hulɓinanike en. Leydi ndin yaaray tun ɓawre ɓawre. Hiɗen torii yo jamaaji ɗin ɓuttu wakkilaade, yo ɓe anndu ko hoore honɗum wona. Ko fii janngo janngo enen kadi, hara ɓiɓɓe men ɓen waaway tawde leydi waawayndi yaarude yeeso, hara demokarasi on no ñiiɓi, naa fii leñol, naa fii woɓɓe, ko fii yo fuu waawu anndude ko ɓe citoyen de la République de Guinée. On jaaraama, eɗen tori. Donc, ɗon anndi kon ɗum mi waɗi haa mi yiltintinde e yewtere Monsieur Bawri ɗo, faame moƴƴam. Kanko mo anndi, parce que miɗa anndi ɓerɗe ɓe jentoo ɗo, continue tun lannaale jentoo ɗo e moƴƴa moƴƴa. Jentoo ɗo e moƴƴa. Président, laissez-moi vous couper, c'est comme ça. Je ne suis pas d'accord, Mohamed Ali. C'est comme ça que la Guinée est en retard aujourd'hui. Lorsque tu parles de Guinée, ici c'est différent. Alors que nous sommes en retard, ils ont sacrifié l'avenir de ce pays en disant nous avons des spécificités. Le monde reste le monde. Les erreurs d'ailleurs peuvent se répéter ici. Et les enjeux qui se passent dans les autres transitions, tirons les leçons pour ne pas commettre les mêmes bêtises. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Une transition qui dure devient un danger pour Monsieur Bawri yaltuno wowle, o inni o celui qui refuse de venir autour de la table pour le changement de notre vont disparaître pour parler de leur propre faute. Awa ɗo, awa ɗo, ɗe haani wattande ɗo hila ɗen toɓɓere ɗon, faami moƴƴa. E nde yewtere nde yewta non, kono nde partageaka no mi sutori non. Ko wonɓe naatude ley tun waɗa commentaire ji waɗa, alors que faame moƴƴa, ko fii ɗum ɗo ɗi yewtere wonaaɗe publier de ka réseaux sociaux ɗi fof, mo kala no anndi ko wowli ko, mo kala e maɓɓe, ƴentitoɗe non moƴƴa faama on, anndu na kamɓe tun wowli, ƴentitoɗe Amara. Le CNRD, par sa bonne foi, a démontré et dit clairement dans la charte de la transition que ni le président ni aucun membre du CNRD ne sera candidat à aucune élection. Donc je ne pense pas. Donc, on nani Amara Kamara ko wi kon. Ɓe fop maɓɓe, alaa mo yewtaali koy. Alaa mo yewtaali, alaa mo waɗaali konngol ɓatakol fii Mamadi Doumbouya o présenta ko candidat. Donc, ngal ɓe afiri o présenta ko candidat. Ɗin ko ɗum, Mamadi ɓe présentata ko fes. Ɗum mi wattane ɗum le, si ɓe faalaa ɓe na arfi, ɓe halfindira e maɓɓe, hawtindira e maayo ngon. Leydi ndi kam ko fii yo wonu candidat, wonta candidat. Donc, ɗum non, hay si o woni candidat ɗo, leydi ndi yarata yeeso. Ndi yarata yeeso fes. Ndi yarata yeeso. Ɗo kadi ko soosooɓe woni wowlude. Ƴentitoɗe moƴƴa, faama moƴƴa. Ɗo ko soosooɓe woni wowlude. La première fois, on voit ce genre de truc. Rentrer dans nos maisons, nous piller et puis lancer des gaz lacrymogènes. Est-ce que ça c'est normal? Ça c'est pas normal ça. Donc on en a marre maintenant. On en a marre. S'il ne peut pas organiser les élections, il n'a qu'à quitter. Ah non, c'est fini. On en a marre. E Muteli Dumbuya na feto ma yaya galati. Donc, min ma hay maninkaaɓe, hay soosooɓe wonanaa ɗi dawaaɗi, ɗi dakkaliiji ɗo noy, hay e gooto e maɓɓe wonanaa ɗum. Mais ko fulɓe ɓen, ɓay ɓe yeetaama wo ko Mamadi Doumbouya, wo ko fulɓe ɓuri faaleede ko transition, ok, c'est pas grave. Ɓe ko laamu makko, c'est pas grave. Wi waɗee ɗon, continue ɗon, jogitoɗee ɗon de, son acciti hare na on, continue ɗon, wakkiloɗee ɗon. Ɓay menen miɗen anndi, on neeɓataa no, wallaahi mayn tun. Hakkunde Allah ngal Mamadi Doumbouya affaire o ɓe luttata ko laamu. On nanaali ko ɓe wi kon wo kamɓe, Mamadi inni wo kamɓe wo, mi sukaaɓe ko yeeti lan, inni wo kamɓe ɓe anndi kon kon feƴƴude nder ton. Déjà ɓe wi'i lan, o kamɓe ni, ni, ni ko gouvernement ɗo, kanko Mamadi ko hatongini e muɗum, ko fulɓe ɓen. Ko fulɓe ɓen to hatongini e muɗum. Fii hon, parce que laamu ngun ari haa tawi ɓe. Mais immagol yaafondira hakkundeji meɗen fii no ƴettire laamu ngun ko problème. Ko problème immagol yaafondira hakkundeji meɗen fii no hendorɗen laamu ngun ko problème. Alors que non, faami moƴƴa. Yimɓe, Allah no yamiri en yaafondir, yehen ɓe yaafo, Allah yaafo. Si en yaafondiraali hakkundeji meɗen ɗo, si en yehi, Allah yaafotaako en. Awa si en wallindiraali, o fewno ko sattuɗen ɗo, si satto, si hoyoyi, ñande ɗum ɗo tawi onon ko poubelle waɗoyto ɗo, haray ko onon waɗi hoore mon poubelle. Annde non mo moƴƴinaali ko muɗum moƴƴintaako goɗɗo. Annde non mo defaali ñaami defantaa goɗɗo. So yii monsieur Bawro ɓe wi'i kamɓe, e constitution mo Alpha Condé ɓay yo violi constitution, constitution moƴƴana la Guinée, moƴƴana jama on, moƴƴana leydi ndi. Donc si tawi en jooɗike haa tawi hin, tawi hannde kadi ɗum non validama, tawi ko en habbo hannde kadi innen tawi nde Allah itti mo ɗo wo, haray no hulɓini. Awa ɗo enen kadi si en jooɗike ɗo, si tawi ko en habbo haa, si en jooɗike ɗo haa Mamadi légitimama, tawi ko en habbo ɗo haa innen jooni, ko Allah ittata mo, hara en hulɓinani en. Hara en hulɓinani en fes. Donc, Allah dandu en ɗum non. Mi torike Allah. Ɓay kan woni wawɗo mo ronkata Allah, mi torike ma, ittu ɓeeɗo no ittiroɗaa non heeferaaɓe ɓen e hoore julɓe moƴƴuɓe ɓen. Mi torike Allah, ɓay an Allah, kan woni wawɗo mo ronkata, dandu men no dandirnoɗaa non yimɓe moƴƴuɓe ɓen, fewndo no ɓe letti non. Mi torike Allah, ɓay kan Allah dandi ka laana, faalano ka yoolaade Allah, mi torike ma, dandu jamaa Lagine o hoore ɗi dawaaɗi, ɗi dakkaliiji ɗo. Allah, ɓay kan woni wawɗo, min torike ma, dandu jamaa Lagine. Lagine men tampi, min fewtini annde amen nde e maaɗa Allah, min torike ma Allah, dandu men ɗum ɗo. Dandu men bone ɓee ɗo, ya Allah, yarham, mi torike ma Allah. Leydi ndin satti, leydi ndin ɓillike, ya Allah, mi torike Allah.